Nah, pemirsa, sekarang kita sedang menaiki tangga, mau melihat keadaan Ibu Ning Cik, Nenek Ning Cik itu sendiri. Assalamualaikum. Permisi, Bu. Nek. Assalamualaikum, Nek. Waalaikumsalam. Di sini kami nak nanyo, nak bincang-bincang dikit samo Nenek, boleh, Nek? Boleh. Nenek ini lagi sakit rematik, lumpuh rematik ya, Nek, ya? Iyo. Di sini Nenek tinggal samo siapo, Nek? Samo cucu lah. Di bawah, aku di bawah. Ini pucuk numpang cucu. Anak Nenek kemana? Sikok ndak mati tu. Bapaknye meninggal. Oh, berapa ikok anak Nenek? Lebih ikok. Berapa ikok, Nek? Dua. Nenek sudah, kami ini dengar-dengar dari Pal TV Peduli ini juga dengar kalau Nenek sekarang lagi sakit, Nek, yo? Iya. Kalo boleh dicerito ke, sakit apo Nenek sekarang dan lah berapo lamo Nenek sakit? Dah 2 bulan sih aku sakit. Ini nak rumah tinggal cap jalan. Jadi keseharian Nenek di tempat tiduk ni lah? Iyo, kesot ke belakang sano, nak kencing, nak apo tu. Jadi kalo ndak katik aku dewekan siang. Yang sikoknye begawe, sikoknye sekolah. Nyiap ke Nenek makan, yang masak ke Nenek, yang nyuapinyo siapa? Ndak katik. Cucu aku tinggalin nyo bae, dan tinggalin nasi, tinggalin iwak sudah. Makan dewek. Dak kate wong aku dewek, pagi hari tu kan. Iyo. Dia dah tengok ke. Mandinyo cak mano, Nek, nak mandi apa lap-lap? Mandi paraknyo, paraknyo bae banyu sember. Ndak, mandi dewek. Iyo. Nah, terus kalau misalkan Nenek lagi guling-guling cak ini, apa dio gawe Nenek cuman guling-guling cak ini bae? Iyo, zikir pula. Dak kat berzikir, iyo, sholat, nah. Iyo, sholat. Terus sholat berdoa, dulu, iyo. Duduk, semain duduk, pacak. Kadang-kadang, iyo. Kadang pacak duduk, kadang dak pacak, kadang, iyo. Ini dak pacak duduk, guling lah. Jadi sholat sambil guling? Iyo. Ngambil wuduk juga, tayamum? Iyo, tayamum kadang aku. Dak ada rasa nafsu makan? Dak makan, nyancik kadang berhari-hari dak makan. Ya, kenapa Nenek dak makan berhari-hari, Nek? Dak tahu lah, dak katik nafsu. Dak katik nafsu lagi makan. Makan. Bosen nengok nasi tu, Cik. Jadi kalo siang aku dewek ni lah. Dewek ni? Iyo. Jadi kalo dak katik yang ngerewangi Nenek ni, di rumah ni? Dak katik kalo siang. Nunggu cucu aku balik jam 7 malam, balik di sekolah. Iyo dah. Nenek cerito ke apo yang Nenek pengen untuk ke depannyo, biar pemirsa Pal TV di rumah pacak bantu? Iyo. Apa dia? Tahu aja aku. Nenek cerita yang mano kiro-kiro sakit kayak itu, biar bis pemirsa kan ada yang datang. Iyo, sakit, iyo. Nenek ke sini. Sakit ni lah, Cik, aku nak bejalan. Nak tegak dak pacak, bejalan dak pacak. Iyo. Nenek sabar yo, Nek, yo. Ini cobaan, Nenek jangan lupa terus sholat. Kita pemirsa Pal TV yang ado di rumah terus doakan untuk Nenek Ning Cik supaya Nenek ni bisa cepat sembuh. Terima kasih kamu datang ya. Iyo, Nek. Ada ninjau, ada peduli dengan aku. Kalo biso Nenek ngomong, ngungkap ke isi hati Nenek samo pemirsa Palembang TV yang ado di rumah, Nenek biso ngungkap ke sekarang. Cerito ke lah apo keluh kesah Nenek. Tahu. Sedih bae aku ni. Mato Nenek dewek dak bisa nyingok lagi, Nek. Iyo dah. Sudah kambuh dia aku ni, selama sakit ni. Dak lemak nak sini-sini, dak lemak sini-sini, ini dak katik. Lemak dak lemak sikok ni lah, Cik. Nah, di sini kami dari Palembang TV, Nek. Iya. Ada juga dari PT Indofood Sukses Makmur. Ngasih bingkisan untuk Nenek. Ada untuk makan Nenek sehari-hari dan juga ini dari dompet Pal TV Peduli untuk Nenek, mohon diterima, Nek, yo. Ya, makasih. Mohon diterima. Iya. Semoga apa yang kami berikan bisa bermanfaat untuk Nenek. Iya. Untuk berobat tu lagi. Iya. Siapa nak ngenjuk berobat? Nak duit dewek. Iya, untuk Nenek berobat biar Nenek cepat sehat, cepat sembuh. Nah, pemirsa Palembang TV yang ado di rumah, kito sudah lihat kan keadaan Nenek Ning Cik ini dewek, yang kemano-mano susah, yang nak ngapo-ngapoi susah. Bagi pemirsa Pal TV Peduli di rumah yang memang ingin menyumbangkan bantuan untuk kesembuhan Nenek Ning Cik ini dewek, pacak langsung datang ke Pal TV melalui dompet Pal TV Peduli. Nek, kami pamit, Nek, yo. Ayo, terima kasih sih. Iya. Nenek cepat sehat, terus berdoa. Iya. Jangan makannyo jangan dikit-dikit, Nek. Pokoknya cepat sehat. Iya. Kami doain Nenek sehat dan moga-moga dapat bantuan dari Allah, Nek, yo. Amin.